Shøq angni vhø̄mrì dvpvt vjúrøt we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø tø̀ìe. Yànár dòng shøq angni vhø̄mrì í we vshvt shvlá 2 nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó ceng lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè ceng màí. Vshvt shvlá 3 nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó ceng màí gø bòda yv̀ng kèní mè bok màí. Vshvt shvlá 3 nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó ceng màí gø bòda yv̀ng kèní mè kòn màí. Vshvt shvlá 5 nì taq shøq angni vhø̄m we kònglv̀ng pǿ ceng svng yoq rvwá kèní mè dūrvm. Vshvt shvlá 5 nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó ceng lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè jàdvng. Vshvt shvlá 6 nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó ceng lùngshà yv̀ng rvwá kèní mè jàtwe. Vshvt shvlá 7 nì taq shøq angni vhø̄m we mvchv́ng bó ceng nv̀m svbùm rvwá kèní pè ngwá mú cà nvng yànár dòng shøq angni vhø̄m we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt vjúrøt nàí. Shóngnøt angkang nøngmaq gvrayá, yànár dòng shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shèmvnà daqò. Nvcǿ nvcèrì dèni høqshaq zúnshì lún bǿà we lvpat tvrà shvngbe dvpvt gø oqà wàìe. Vkàngpèò jejú rvt lvpat taq kùmcøp dø èzí bǿshà rvt oqà wàìe. Cv́n dvtut lvpat taq chvk we shìshv̀nlv́m, dvbùlv́m, mòngzø̀lv́m nvng kv́mnøt rì svng èzí daqshà. Nvcǿ nvcèrìò lvpat taq vhó mì we yvklv́m angpv̀npv̀n svng gø vkàngpèí èzíshà we nònggùn kùngà taqkèní ongjø̀lv́m jejú èzí daqshà wàì nø shvchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní rvtnímshàìe. Amen.